C'èst qwè ça, Willy, l' djole qui vos-avoz là ? Ah, c'est une guitare luthée, on va dire. C'èst nén vrémint on vré luth. Ça, c'èst pour là, oui. Mins l' mandje d'on luth, il èst pus lâdje, pus coût, èt il èst come ça, bêssé. Èt c'èst vous qu'a arindjî ça tout seû ? Oyi, come on grand. Èt comint èst-ce qui vos-avoz trouvé l' plan ? Ah, dj'aveû on plan, hin. Dj'aveû on plan po l' luth normal. Mins après, come dji djoûwe dèl guitare, dj'a fêt l' mandje di guitare. Avou one tièsse come on mèt pus bèle, qwè. Èt vos nos djoûrez on flamenco là-d'ssus ? Oui. C'è-st-on bwès d' tchèrci, ça, di sauvadje cèréjî. Oui. Èt ça s' troûve aujîmint dins l' comèrce ? Mins c'èst dès bwès d' lutrîye, hin, donc c'èst dès bwès qui sont bin sètchs, qui sont, one sipècheû, mins ici, ça fêt 2 milimètes, hin, c'èst tot tène, hin, èt l' luth, par rapôrt à l' vièle, l' luth, c'èst come on mèyoû, hin. I gn-a pont d' ranfôrt à l'intèrieûr. I gn-a rén d'vins. I gn-a rén d'vins. Tandis qui l' vièle, là, i gn-a dès ranfôrts pace qui c'è-st-on-instrumint où i gn-a dès fwèces mècaniques, avou l' manivèle, èt l' roûwe èt tot ça. Èt vos d'jez qu' c'èst fwârt tène. Ah oyi, c'èst 2 milimètes, hin. Èt ça s'achète amon l' marchand di bwès d' lutrîye. Bin, i faut trouver on-ome qui a dès bwès d' lutrîye, èt donc c'èst dès bwès qui sont côpés dispûs longtimps, qui ont sètchî, bin, tout doûcemint, à leû-z-auje, hin.